Aku muing ga ole. Toe manga cial ge celan reweng dite ta. Aya ko hi nenggo pe ki bantaraca mi. Ko o manga ranga ga. Terang ko nggo reweng dite weli ga. Sapu dite eta sai, kope dite wa bah. Tiba laku tua. Apa lagi? Cala manga kole sa go'et, reweng du ti apa, ti serah tugas nggere one ata apa, torok apa, torok, caman. Cala manga reweng, oe mai ite ta tae capo go wewa, du cekeng lonto torok. Coko ga reweng anu tombo itu. Go'et. Io. Io ite. Ho'o iku dite. Lentong manuk ho'o ga. Lebe ho'o. Le, reweng daku ite. Bo ga mese rang ite. Io. Bo kole ga mu'u bangsai. Laing bibir ga toe manga mipis nitu. Jadi ya toe manga pelas lema, bibir ga batu. Ite ata mipis bibir, ite ata pelas lema. Ole. Jadi ya celong cekoen gelami mendi ga kesa. Nama weli ga ole. Topi dami one sai dite ta. Sapu dami one sai dite. Kope dami wa bah. Ite kita itu ya. Nah, kata naun, nah, kudut teing kamping Morin, nah, ode manuk, manuk bakok ko aja. Oh, itu apa, nah, reweng take over ini. Mana ya ga wale? Coba wale dia. Nah, wale di ga misalnya mau kata ya untung meu hitu. Reweng kali dite itu. Ho'o daku weli ga ole. Toe manga cial ge celan reweng dite ta. Aya ko hi nenggo pe ki bantaraca mi. Ko o manga ranga ga. Terang ko nggo reweng dite weli ga. Sapu dite eta sai, kope dite wa bah. Tiba laku tua. Itu dulu rincai. Coba me poli dia, Bang. Sekarang poli, poli. Mak weli reweng, Bang. Ini. Dua kali mau riga. Lei. Ai tu'u-tu'u ngong urat mau jadi ya. Jadi terang mau weli ga ole. Jadi ya, menurut pendapat kita. Kali ya, iya. Bagus. Kadang kami main dua, reweng dite, di kamping. Batan sapu, eta sai itu juga kope wa bah. Oh, iya, tapi ya, cekoen sih. Oh, itu, reweng kole namanya keren, sekali hotel apa, hotel gitu. Sekarang nggak aku ini wale. Wale kole lah. Wale kole keren. Emang, saya lagi cerita. Ayo, go'et pertama. Kope dite wa bah. Sapu dite sai. Ladan pun merwani. Oh, kole sapu kope. Berbengkanan, selama berbengkanan, tengok kulit tua. Aku langsung bo ata tegi kole hiu kan. Sekarang langsung itu dah, bisa. Aya, langsung. Ita, ita dong itu belakang. Mana langsung? Langsung. Eme manga se umpama, eme diundang kita hiap lah. Memang harus mahal itu. Lain 10 ribu, 50, itu bo langsung. Tergantung bobon juga. Terima kasih, Bang. Balik ya, nonton ke